Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla bơar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Rŏ lăng, bu bu kư̆m hlôi mơn đei tơdrong truh pơm kơ jơhngơ̆m ngŭl ngŭl, na đơ̆ng tơdrong kơnê̆ truh pơm kơ jơhngơ̆m ơh sơngon păng tơklah dih băl. Lu bơ̆n 'bôh tơpang ti Kră Yang oei bơ̆ jang pơm kơ tơdrong kơnê̆ jing tơdrong 'lơ̆ng. Hlôi đơ̆ng dôm tơdrong hơmon đei tơdrong mơsêh lăm hnam akŭm đơ̆ng sơ̆ ki, lu bơ̆n 'bôh tơdrong tơpă tơpăt 'lơ̆ng dêh. Kơplah buăl hăm inh rơih iŏk đon lui gơnang păng chu yom Kră Yang, na gô đei noh ưh kơ yua đơ̆ng lu bơ̆n, mă gô đei đơ̆ng tơpang ti mơsêh mơyang 'Bok Kei-Dei. Tơ'ngla gô ba ăn tơdrong kĕ jei kơplah dôm tơdrong arih ngeh kơ pă kĕ hlôi bơih. Năr 'nâu, năr mă 1 khei 11, sơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơn bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Beth Patch, kơ̆l 'bai: Hloh kơ tơdrong hlôh wao kon bơngai. Đei minh 'bar sơnăm đơ̆ng rŏng kơ nơ̆r pơma đei pôk pơư "Inh đei hơpơi" sơnăm 1963, 'bok Martin Luther King Jr. đei pơma tơ bơngai tơpôl lơ jê̆ pơlei inh oei arih. Kơplah noh inh oei hŏk pơhrăm tơ hnam trưng kơplah chăl blŭng a. Dôm kơ đêl 'bôh noh oei rơđah dêh. Inh hăm mŏ inh, mĕ 'bă inh ba nhi arih tơ pơlei hăm 'bok yă. Păng đei năm hơdai 'bok inh yak năm tơ trong iĕ, tơ kơdơ̆ đei 'nhĕt, trong năm wei rơmo. Na ăn kơ nhŭng bơbe sa hăm nhi năm ngôi tơ noh jơ̆ hiôk hơiă tơpă, ưh kơ băt arih tơ lăm hnam. Mĕ 'bă păng rông 'bôt oei arih hli tơrơ, tang chơkăl tơnăng 'măng mă kơjăp păng lĕch tơ 'nguaih tŏ sĕt đĕch yua hli kơ đei tơdrong iung tơtĕh dih băl kơplah oei đei tơdrong pơma pơchah pơchăng dih băl. Dôm wơ̆t 'bok Martin Luther King lĕch iung năm chĕp ba dôm tơdrong arih ưh pă đei hiôk. Mă khan sư đei krao athei iung pơma apinh tơdrong dang ei hăm tơdrong tơpă tơpăt mă pơ'lơ̆ng. Hmach dêh, lơ bơngai areh kơ sư, dôm tơdrong sư iung wă kơ đei tơdrong tơplih noh, na tuch luch đei đe prah pơlôch sư. Dôm kơ lu bơngai drơ̆ng iŏk thoi sư, pơtrơp dơ̆ng tơdrong jang, na tuch luch teh đak Mi đei tơlĕch khôi juăt kon pơlei chĕp tơdrong pơgơ̆r, wă pơwei kon pơlei hlôi đơ̆ng tơdrong pơdê dih băl. Kĕ jei 'lơ̆ng rŏ đei đơ̆ng tơdrong tơsŭl tơwŏk lăm sơnăm 60, tơ'blŏk kơ dôm nơ̆r lăm Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei. Kơplah 'Bok Kei-Dei pơm kơ tơdrong kơnê̆ jing tơdrong 'lơ̆ng. Inh 'bôh hơiă dêh hơmon kơ Yôsep, mă lu 'nhŏng oh sư tĕch pơm đam đe, yua oei 'lơ̆ng tơpăt păng gơnang kơ 'Bok Kei-Dei mơsêh tôm tơdrong. Đơ̆ng đon lui noh tơgŭm sư kĕ sơngah kơ tơdrong pơhlŭ đơ̆ng yă mơdrŏng, na jâu sư păng chĭt sư tơ lăm hnam phak lơ sơnăm. Mă lei, 'Bok Kei-Dei ưh kơ achăng lê̆ sư tơ lăm hnam phak, sư đei pôk pơư jing pơm yŏng dêh Êjiptơ păng dŏng iŏk adrĕch adrung sư đơ̆ng pơngot rơwet, lăm noh đei lu 'nhŏng sư. Sư đei pơma tơpăt khan: Đĭ lu 'nhŏng wă pơrăm inh ră, mă lei Kră Yang 'Bok Kei-Dei pơm kơ inh đei yua. Wă kơ dŏng pơklaih lơ bơngai, thoi noh dôm tơdrong mă đei truh dang ei, păng oei wă wei rong tơdrong arih lơlang lơlap kon pơlei. Blŭng a chăl 50 trong 20. Tơdrong hơmon noh nhen thoi chăl arih Martin Luther King, pơ̆n nuih pơma nơ̆r tơpă tơpăt. Noh jơ̆ tơdrong mơsêh dŏng pơklaih đơ̆ng 'Bok Kei-Dei, na hloh kơ noh jơ̆ đơ̆ng Yang Yêsu. 'Bok dŏng pơklaih Yang Yêsu, Tơ'ngla Mêsi đei tơtă gô ăn. Kon pôm 'Bok Kei-Dei jur chă kon bơngai wơl jrok kơ trong wă pơklaih sư. Luka chăl 19 trong 10. Păng ăn kơ lu bơ̆n arih chơt hiôk, Yôhan chăl 10 trong 10. Mă lu ayăt pơ̆ng Sư tơ 'long pơglang, Yang 'Bă ưh kơ ăn tơdrong noh tôch đoh ôh. 'Bă ăn kơ Yang Yêsu iung arih, wă kơ đĭ đăng bơngai lui kơ Sư kĕ jei tơdrong yoch păng tơdrong lôch, đei tơdrong arih hiôk chơt, păng oei hơdai 'Bok Kei-Dei khŏm khŏm đơ̆ng rŏng kơ tơdrong arih kơpal teh 'nâu tôch. Lăng ming tơrŏng, lu bơ̆n 'bôh kiơ đơ̆ng dôm kơ bơngai pơm kơmil noh? Đei đơ̆ng đon lui hăm jơhngơ̆m chu yom tôm tơdrong ưh kơ đei đơ̆ng lăm lu sư, mă đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Na tuch luch, Sư pơm kơ tơdrong kơnê̆ jing tơdrong 'lơ̆ng. Bơ̆n 'bôh bơngai bu mă 'mêm kơ 'Bok Kei-Dei, bơngai noh 'Bok Kei-Dei rơih iŏk lui kơ sư. Lu bơngai thoi noh bơih, mă sư tơ'bơ̆p tơdrong kiơ, bơ̆n băt kơ 'Bok Kei-Dei ăn kơ sư hiôk ngăl. Rôm chăl 8 trong 28. Lu bơ̆n oei arih lăm teh đak oei klai areh dih băl, păng đei tơdrong kơnê̆ lăm pơlei pơla noh. Đei 'bôh noh iung tơhil dih băl, dôm kơ đei prah pơlôch dih băl, păng tơblah tơ teh đak âu, teh đak to. Nhen thoi Martin Luther King, Yôsep păng tơm đơ̆ng thoi kơ Yang Yêsu, lu bơngai ưh kơ ăn tơdrong arih tơhil dih băl, ưh kơ dang ăi, dah tren dih băl, pơm kơ bơ̆n năm ưh kơ trŏ trong. Lu bơ̆n athei pơwei jơhngơ̆m tơpăt thoi noh. Buăl hăm 'mêm kơ Kră Yang ưh? Athei lăng ming tơdrong arih kơdih, dôm kơ tơdrong ưh kơ đei pŭn, na mơn kơ dôm tơdrong Kră Yang ăn kơ buăl đơ̆ng lăm dôm tơdrong nhen kơnê̆ noh. Kơplah pơm thoi noh, đon lui buăl đei pơthim rai pran hloh, na jơhngơ̆m buăl gô đei hiôk hian hloh kơ dôm tơdrong buăl ưh kơ 'maih wă. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang mă 'mêm kơ kon. Kră Yang ơi, năr 'nâu kon pơyơ̆r dôm kơ jơhngơ̆m chŭr nuih păng ngil ngul kon lăm tơpang ti Ih. Kon băt kơ Ih jơ̆ Tơ'ngla pơgơ̆r tôm tơdrong, Tơ'ngla ăn tơdrong kĕ jei kơ kon kơplah đei tơdrong kơnê̆ dang ei. Apinh tơgŭm kon ling lang lui ngeh kơ Ih oei chih pơtrơp chăl arih kon, kơplah kon ưh kơ hlôh tôm tơdrong. Apinh pơm kơ dôm tơdrong hiong răm păng ơh sơngon lăm kon jing tôm tơdrong 'lơ̆ng lăm tơpang ti Ih. Apinh ăn kơ kon đei jơhngơ̆m hiôk hian, wă kơ yak năm hăm đon lui gơnang. Hơpơi kơ kon arih minh chăl arih ư-ang kơ anăn Ih. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơ eng. Tơplih ăn kơ hli tơrơ, dah ưh kơ đei dang ăi jŭm dăr, pơm kơ bơ̆n ưh kơ đei kơnhăm, yua kơ kiơ lu bơ̆n ưh kơ rơih iŏk lui ngeh kơ 'Bok Kei-Dei oei chih pơtrơp chăl arih bơ̆n? Rŏ lăng lu bơ̆n ưh tam mă 'bôh đĭ tôm tơdrong, na Sư jơ̆ 'bôh tôm tơdrong đơ̆ng blŭng a sơ̆. Athei ăn kơ Sư pơm kơ dôm tơdrong sơngon hiong răm, dah chŭr nuih jing tơdrong pŭn hiôk tơ anăp. Na kơplah lăng ming tơrŏng, buăl gô 'bôh hlĭch anih mă măng mu hloh, na hơdah Kră Yang jơ̆ pơchrang rang hơdah lăm chăl arih buăl. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.